Telis, xinechili axkan, keyeh, Telis, tikahsiko nikan, titekitiko nikan, Telis. ¿Keyeh? ¿Keyeh? Nikan niwalah, ipa nehwa niknemiliaya nikchiwas tomin. Niknemiliaya nikchiwas tomin, nochan. Niknekia, bueno, niknemiliaya nimokowilis tasal, nopawan nikinpalewis. Ipa nehwa niaya kaltamachtiloyan, bachiller. Nehwa nitekitiaya ya ompa noaltepet. Tahkotonal. Nechmakayah 60 pesos. Wan desde ompa nehwa ipa nikihtoh ke nihnekia nitekitis. Niknekia nimotanilis notomin. Ihkon. Wan nikwelita, amo nikowihmati. ¿Keski xiwit tikpiaya? 19. Ikintsin 31. 11 años. Mah san niktalis 11 años. ¿Wan tos nopanok satepan? ¿Kinin? Ompa ihkwak titekitiaya, tekitiaya ompa ipan. Noaltepet. Nimomachtiaya. Niaya escuela wan nitekitia, ika nimokowiliaya tensa, nikowaya tensa de nimonekia nochan, azúcar, leche, pan. Tensa ihkon, amo katka miak, 70 pesos. Wan Telis, tehwat titekiti nikan. ¿Kinin tikahsiko nikan ipan nin tekit, Telis? Se no nechtapowih, se nopariente. Se noprima. Yehwa nitayekankaw, wan nehwa notayekankaw Silvia, mah tikihtokan nipatrona wan de nehwa, katkah senkis yoliknimeh, amigas. Wan siwat kinekia se tekitikeh, Silvia. Wan kitapowih niyolikniw. Wan kitahtoltihkeh noprima. Wan noprima nechnohnotsak nehwa, que me habló a mí. Wan nechilih ke kox amo nihnekia nitekitis, wan neh nikilih ke amo. Amo nihnekia niwalas ok keyeh achto, keman neh nikisak bachiller, niahki México, pero ompa amo nikwelitak. Amo nechwikakeh kwali. Simi mawiltihkeh nowan. Wan amo nihnekia ok. Yehwa nechkwanohnotsak wan nechilih mah niwiki. Wan neh nikilih ke amo. Panok kaxtol tonal wan sepa nechnotsak. Wan ihkwak nikilih ke kemah. Keyeh niknekia nehwa nikchiwilis nilwit nokniw, 15 xiwit. 15 años. Pero amo kwaltiak non tonal, nopan ipa mokokohka ya, wetsik, wan amo tei mochiw ok, ihkon mokaw. Entonces nehwa nitekitik, nikixmatik nikan siwat, Silvia, wan nikwelitak. Achto nimowia. Tenía miedo. Nikmowiliaya n tata Valerio. Simi weyi. Wan nehwa nikpiaya nemohtil notsontekon, tenía, estaba yo como asustada. Ihkon de n okse takat de nitekitik iwan México. Katka simi, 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 simi weyi wan tomawak. Katka yek wehkapan. Wan ihkon nechixmatkeh, nikinixmatik, los conocí, panok n tonalmeh, ihkon, ihkon, ihkon. Wan nimomatik ninwan, que me acostumbré. Wan ihkon yehwan no simi, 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 simi kwaltsin ninyolo. Wan desde ihkwak nehwa ninwan nietok. ¿Kanachi xiwit tikwika titekiti nikan, Telis? Nikan nikpia. Nikpia 10 xiwit wan nawi metsti. Wan nawi metsti. Kemah. Miak, miak xiwit. Tiempo panowa isihka. Isihka, isihka, rápido. Isihka. Simi, simi isihka. Wan nehwa, tikitas, nehwa amo nikitaya, nehwa amo nikitaya ke n tonalmeh, n xiwmeh panokeh ya miakeh. Wan nehwa niknemilia keyeh amo nikchiwak nochan. Nikawiloh notomin. Amo nikyektalih. Pero n de nikchiwak ka notomin amo nechyolkokowa, porque nehwa nikwah, nimotakentih, nimomestakowih, nikowilih nopawan miak, miak san ten, amo nikawiloh tech tensa fiero, amo, amo, amo. Amo tesa.